Cjant cuart. Rot dut a un colp si era chel sun profont da un rumorat ch'i vevi alor sintut, com'un che a colp sveat al torna tal mont. E in ziru i vevi il vuli riposat movut, su i eri a colp levat e vevi ator vuardat par cognossi il post indulà ch'i eri vignut. I vevi intivat di essimi tal orli cjatat di chê valada dal buron dolorous, che sensa fin al riseif un lament sconfinat. Scur e profont al era stu buron nulous, tant che par cuant ch'i vuardavi tal font, nuia i no jodevi ch'a nol fos dal dut pietous. Adès ven, ch'i zin jù ta stu vuarp di mont, tacat al veva il poeta palidut. Jo prin i sarai e tu ti saràs secont. E jo, che il so color i vevi ben judut, dit ghi vevi: coma i faraio si ti pensis che coragjo ti âs da dâmi in dut? E lui: il gran patî di chê personis ch'a son ca jù mi fan tant impalidî dal dolor che tu paura tu lu stimis. Zin, ch'i vin tanta strada da fâ 'n stu dì. Cussì disint, partit al era e menat mi veva al prin circul, ch'al imbrassa chel abìs lì. Da chel post chi, da chel ch'i vevi scoltat, nol era tant il planzi ma il suspirâ che tremâ al feva dut par l'eternitat. Chistu al era un patî sensa natura, par cussì tancju di lor da no crodi, fruts, feminis e omis, a 'nd era na vura. Il bon mestri a mi: no vutu di chei spirts lì che ti conti cui ch'a son? Prima di zî 'ndavant i vuei fâti jodi che lou mai pecjat no àn, ma i merits ch'a àn no bastin, parsè che mai no àn vut batiesim, ch'al parta a chel crodi ch'al è par te tant bon. Vint lou vivut davant dal cristianesim, Diu no àn vut ocasion di adorâ, e un di chistiu i soi jo medesim. Par difiets cussì, e no par mal operâ, i sin pierdus, e dom di chistu ofindus, che dut i desideran sensa nissun sperâ. Fat tal mal mi vevin i penseis apena sintus, ma cuancju di lou dal pi grant valou judut i vevi, e ducju inta chel limbo tegnus. Contimi, mestri, contimi, signou, par volei essi sigur, i vevi scominsat, di chê buna fede ch'a vins ogni erou. Fou di stu posto chi, ch'al vedi meritat o no, no ese mai nissun stat beat? Capit a volo il me significat, al veva dita: Dut nouf i eri inta stu stat, cuant che judut i vevi un grant om e potent, cuntun clar sen di vitoria coronat. Cun lui al era il pari da la zent, il fi Abel e l'anima di Noè, e di Mosè, legista e ubidient. Il vecjo Abramo e David re, Israel cun so pari e cui sioi fioi, Rachel che tant al voleva vei cun se. Chistius e altris erin da lui. Ti âs di savei che prima di lou nissun si salvava, s'a no erin anzui. Al parlava, ma i no stevin indavou, scjavassant il bosc i paravin via, stu bosc plen di spirts d'ogni colou. No erin ancjemò lontans zus via dal post dal sun, cuant che jodut un fouc che 'l scur di chel mont al scorsava via. I erin ancjemò un puc lontans dal louc, ma mi veva dut ta un colp parut di jodi se zent in gamba ch'a vigneva da stu louc. O tu, siensa e art bon ti sos da godi, cui sono chistiu ch'a son cussì tant rispiet, che coma i altris no son si pol ben crodi? E lui: di cussì tant onou a son soget, e cussì ben lassù di te a son tratas, che il ciel ju grazia e indavant ju met. Intant una vous sintût i vevi uchì abàs: Feighi tant onour a stu grant poeta, al torna il spirit di chel ch'a ni veva uchì lassâts. Cu la vous adès di nôf cuieta, cuatri spirits jodût i vevi uchì, cu la musa né trista né contenta. Il me bon mestri tacât al veva cussì: Guarda chel là, cu la spada ta la man, che cjaminant al sta devant di chei trê lì. Chistu al è Omero, poeta sovran, e l'altri al è Orazio satiric ch'al ven, Ovidio al ven ters e par ultin Lucan. Però, coma che ognun al conven tal non ch'al à sunât cu na sola vôs bessola, a mi fan onour e di stu chi a fan ben. Jodût cussì i vevi duta la biela scuela di chel siôr ch'al à cussì alt il cjant, che pi in alt dai altris coma acuila svuala. Stâts ch'a jerin un puc insiemit, rasonant, viers di me si jerin voltâts e fat mi vevin bon sen, e il me mestri ridût mi veva, e tant. Pi onour encjamò fat mi vevin, oh, in plen, e considerât mi vevin un da la lôr schiera, cussì che sest i jeri tra chel grant inzen. Zûts cussì i jerin fin là da la lumiera, parlant di robis che il tasi al è biel, propit coma il parlâ indulà ch'al era. Rivâts i jerin al piè di un nobil cjascjel, circondât siet voltis da grandi muris e difindût ator di un rivul biel. Chistu i vin nu passât coma cjeris duris, cui grancj poets i soi entrât par siet puartis, ch'a ni àn partât a un prât di erbis verdis. Uchì a era plen di zent cun musis gravis, che di granda autoritât a parevin. Tant puc a parlavin, ma cun vous dolsis. Cussì, tirâts un puc in banda i si jerin, inta un post viert, luminôs e alt, che jodi ducjus cuancju si podevin. Propit lì indavant, inta chel biel vert di smalt, li grandi animis a mi vevin mostrât, che di vê jodût i ai encjamò tant riguart. Electra cun tancju compagns i vevi notât, e fra chescj cognossût i vevi Etor e Enea, e Cesar dut armât cul voli inflamât. Jodût i vevi Camila e Pantasilea da l'altra banda, e encja il re Latin, ch'al era lì cun so fia Lavinea. Jodût i vevi il Brut, scorsadour di Tarquin, Lucrezia, Giulia, Marsia e Cornelia, e in banda bessoul jodût i vevi Saladin. Dopo che un puc alsât i vevi li seis par aiar, jodût i vevi il mestri di chei ch'a san, sintât cui grancj da la filosofia. Ducjus lu mirin, ducjus onour ghi fan. Uchì jodût pur i vevi Socrate e Platon, che devant dai altris sempri visin ghi stan. Democrito, che il mont a casu al pon, Diogene, Anassagora e Tal, Empedocle, Eraclito e Zenon. E jodût i vevi il bon ricevitôr dal cuâl, di Dioscori si parli, e pur Orfeo, Tullio, Lino e chel Senaca morâl, Euclide il geometra e Tolomeo, Ipocrite, Avicena e Galien, Averrois e il so timon aristoteo. I no pos jo disi di ducju in plen, parcè ch'i ai encjamò tant da contâ, e i fats nol conta, ogni tant a van a sen. Intant, dai seis ch'i jerin, i doi i sin ca, e il duca, ch'al sa, mi à menât di là, four da la calma, là che si sint tremâ, là che nuia, po, no si pol pi luminâ.